Miwa Asuya kawn, Myen mungdan kata COVID-19 ana zinli kap bra ai lam law wa ai majaw, Myen mung hte jarit kun rai htaw shalai ai lam ni yawng hpe pat hkum kau ai gaw shata kru du wa sai re. Miwa Asuya kawn kun rai htaw shalai ai lam pat hkum kau ai rai tim, seng ang ai KIO Asuya salang ni kawn lam tam nna Miwa Asuya hte jahkrup nhtawm kun rai htaw shalai ai lam galaw nga ai rai tim, arung arai kun rai ni hte namlaw namlap ni gaw hten mat yat mat ai ni sha du wa ai hte, ayak hkak hkak hte shalai la nna dut shabra nga ai lam hpe Jan Marip kawn ya na zawn tsun ai. Shawng hkan maning hkan na zawn gaw n lu mat sai, manu laja ai hku mung gaw n re ai yang, ndai Myen gumhpraw wa nau paw ai majaw laja ai hku byin mat ai le i? Anhte hkan de gaw Myen hkai lang jang gaw, hkoi 5 gaw anhte 1500 bai la ya le i? 1500 la yang pyi bai sa galai yang gaw, hkoi 4 jaw 5 sha lu le, dai majaw, kun rai gaw n laja ai wa ndai gumhpraw manghkang a majaw lai mi laja ai zawn byin wa le, ndai Miwa de na, ndai shakau hpraw chyawm gaw bung man sha re. Ndai sau ni gaw Myen mung de na gaw kachyi mi chyawm laja sai, hpa majaw nga yang, ya yang gaw majan ma jahkring hkring nga lai lam lai mi yak ai majaw, kachyi chyi gaw laja wa, hkying hkawng masum jam jam gaw laja mat ai ga nga gat. Ndai namlap htaw shalai la, ndai Miwa de na htaw shalai la yang gaw, shalai gaw shalai ya na masum ya ting lai, dai lang de masum ya ting tawn kaw na, anhte ngu gaw, chi yet hkai hkai hpai jaw yaw, dan na anhte gumhpraw n jaw ai nga jang he, shanhte ma chyen mi hpai lam ai dai lang gaw, anhte chyen mi wa shangun ai le. Ndai kungzing yat mat ai gaw yawng anhte wa timung dai, mawng la htuk zawn ai ni gaw, du gaw du wa le, a dim anhte n lu dut la ai dim dai gaw, kaning n chye di na anhte mung gumhpraw jaw ai. Dai anhte hkan de majoi mi hpai kabai tawn da ya i? Hpa ni mung a daw a chyen dan re, samai ni mung mat ai gaw mat ai, kabai tawn da ya yu, anhte kaw na kalang bai hpai, le de kalang bai shayu ai jang, samai hpan hpan gaw yawng hten mat ma ai. Mai byin yang, ga wa na tungbing kaw hpai bang ya na htaw la shangun yang gaw, grau kaja na kun ngu la. Yu shanhte dai gaw dai hku galaw yang mung, Miwa ni pawt wa bai nga, dan na anhte ni mung dai myit ru ga nga, naw bing gwi htet wa le i? Hka anhte dai de na samai n htet wa jang gaw, nang gat yang gaw mung hpa mung n taw wa. Madung malu masha rai nga ai sha sau, shakau hkyeng, shakau hpraw, shapre dut shabra ya nga ai, Shinshin kun rai dut shabra seng manager Shayi Sumdu Bawk Pan kawn mung, kun rai htaw shalai la ai lam hte, kun rai manu laja wa ai a npawt hte seng nna, ya na zawn tsun ai. Ndai kun rai ni hpe gaw law malawng gaw, Manmaw kaw na htaw shalai la ga rai nga. Ya ndai kaw htaw shalai la ai rai gaw, Mai Sak Pa kaw i dai rai, COVID si gat hpa nya rai na gaw, lani gaw na ai ga rai nga, bat mi rai kalang htet da na u gaw, wai wa tawn da yang gaw, na di gaw bat mi ram re ga rai nga. Ya, Myen mung de mung ndai gumhpraw dawla zi ni, Thai kaw na shang ai arung arai ni ma nga ai, dan re ni gaw, Thai baht ni manu tsaw wa ai, datong si, dize maw ni, dat si ni, dai manu tsaw wa ai, htaw jahpu ni tsaw wa ai, kun rai ni ma manu yawng hka lung mat ai ga rai nga. Sau nga yang gaw, grai rawt ai ya, ndai kaw dut ai gaw, ngai 30000 ram dut ai nga yang, wo kaw na ngai 24000 ram hte mari ra sai, dai hku re taw. Ya aten Laiza muklum kata, madung malu masha ni manu laja wa ai hte, Myen gumhpraw manu yawm nga ai majaw, gat seng nkau mi hta gaw, Myen gumhpraw n la ai lam ni nga ai majaw, muklum kata nga mung masha ni yak hkak nga ai sha n-ga, jak sau rai nga ai petru, dize mung n shalai ya shi ai majaw, muklum kata sau pam ni hta jak sau n law ma wa ai manghkang ni mung hkrum katut nga ai re lam, Shi Saw Mun Ja tang madun da ai.